Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita to'o ona ba segundu domingu fulan Janeiru nian, domingu dia 9 de Janeiro de 2022. Ita-nia atmosfera sei iha hela tinan foun, iha hela selebrasaun Natál nian. Maibé ita komesa liu ona semana ida tinan foun ne'e nian. Evanjellu ohin nian iha domingu ida-ne'e foti husi São Lucas, misa ka selebrasaun festa do batismo do Senhor, katak Na'i Jesus simu sarani, simu bee sarani iha Mota Jordaun. Husi São João. Tuirmai ha'u hakarak lee uluk lai Evanjellu badak ne'e, atu fó mai ita uitoan sena ka akontesimentu istóriku ba Jesus, no mós mai ita ninia fiar hanesan ema katólika nian. Evanjellu haktuir hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá tan ema sira hein hela Maksoin, sira hanoin sira laran katak keta João mak Mesias karik. Nune'e João hateten ba sira: Ha'u sarani imi hodi wee, maibé atu to'o mai ema ida maka'as liu ha'u. Ha'u la soin atu kore nia sapatu talin. Nia sei sarani imi hodi Espíritu Santu no ahi. Wainhira povu simu ona batizmu, Jesus mós bá simu batizmu, hafoin nia hahú harohan. Iha oras ne'e, lalehan nakloke tiha, Espíritu Santu tun ba nia ho ilas ida nu'udar falur. Husi lalehan, lian ida tun mai dehan: Ó ha'u Oan-Mane doben tebetebes, ha'u haksolok tebetebes ho ó. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha tan faktu istóriku ida. Natál ne'e faktu istóriku ida tiha ona, Jesus moris iha balada sira-nia luhan. Agora, faktu istóriku ida tan iha ita-nia fiar nian, iha istória da fé, ita hanesan ema kristaun katólika nian, ita-nia Na'i Maksoin rasik simu batizmu. I nia hanorin ita mós atu simu batizmu hanesan nia. João dehan katak nia sarani Jesus ho bee. Maibé Jesus sei sarani ita, sei fó batizmu ne'e mai ita, no ita sei simu batizmu ne'e ho Espíritu Santu. Espíritu Jesus nia rasik. Ita haksolok hanesan ema ne'ebé mak kristaun katólika, be simu batizmu ida be la sees la dook husi batizmu Jesus nia rasik. Iha ne'e, buat lubuk ida ita bele aprende. João dehan katak ha'u la soin atu kore nia sapatu talin. Iha moris dala barak, ita nein hakarak atu toka buat ida ema nia sapatu. Mas João hatún nia an tebes katak Jesus duni mak Maromak nia Oan, nia sente katak hasoru Jesus nia la soin. Nia hatudu ninia umanidade, hasoru Jesus nia umanidade i Jesus nia divindade. Ita husu grasa atu iha moris, ita aprende atu kore sapatu talin ba malu. Ida-ne'e la fasil. Maibé ita husu grasa hanesan ema katólika simu batizmu, ita hatene haraik an atu kore sapatu talin ba malu. João Batista sente la soin, maibé ho haraik an nia fó batizmu ba Jesus. Jesus mós iha ninia atitude simu batizmu husi João iha Mota Jordaun, hatudu ba mós ninia simplisidade, ninia haraik an, ninia umildade. Nia ida be Maromak nia Oan, ida be sei fó salvasaun ba toda umanidade, simu wee batizmu iha Mota Jordaun husi João Batista. Grasa boot ida be ita rasik simu, hanesan ema sira ne'ebé mak seguidores de Cristo ne'e. Nia hanorin mai ita buat ida be nu'udar umildade, buat ida be nu'udar simplisidade. Liuhusi Natál to'o momentu ida-ne'e simu batizmu. Maluk doben sira, ita husu grasa atu iha festa Batismo do Senhor nian, ne'ebé mak Aman Maromak marka prezensa, Espíritu Santu Maromak marka prezensa, iha Jesus nia batizmu, atu ita-nia fiar ba Santíssima Trindade metin liután. Maromak dehan hanesan ne'e, Aman Maromak dehan hanesan ne'e: Ó ha'u Oan-Mane doben tebetebes, ha'u haksolok tebetebes ho ó. Ita husu grasa ida-ne'e. Ita sira be simu wee batizmu Igreja Katólika, atu ita mós haksolok iha Oan-Mane doben Maromak ne'e nian ne'e, no haksolok tebetebes tanba ita ne'e ema kristaun katólika, be tuir Jesus Kristu iha batizmu ida de'it. Dezeju ba imi um bom domingo, um domingo de batismo do Senhor. Boas festas dala ida tan ba hotu-hotu, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.